มาแล้วตีบ่าย 3 โมงเลยเนาะ ก็มาลุกมาฟังรายการกันก็ดี เยะการทำงานไป เยะเวกทำการไปก็ฟังกันไป จะนั่งฟังนอนฟัง ทุกอิริยาบถสี่ นั่งนอนยืนเดิน แม่หลวงเนอะ ปอหลวงเขาก็ดี ถึงเวลาก็มาฟังรายการธรรมะ ก็มีหลายคืนเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ก็เป๋นภาระเวลาของตุ๊ลุง ซึ่งก็ได้มีโอกาสมาจัดรายการสารธรรมยามแลงเนาะ ดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเก่ากับผม ตุ๊ลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน เนาะ แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย หลังจากตี้ปบปะกันยามมื้อเจ๊าตี 3 มาแล้ว ตอนนี้ก็มาบ่าย 3 แถมถึง 5 โมง ก็ 2 ชั่วโมงเวลาเดียวกันนะ อันนั้นตี 3 อันนี้บ่าย 3 เนาะ ก็มาปบมาปะกัน แต่ก่อนอื่นนั้นก็ขอขอบคุณตังสถานีวิทยุตี้เปิ้นมีบุญคุณกับหมู่เฮาตังหลายเนาะ สถานี 104.50 วัดฝายหินเนอ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์ วรกิจโจ ท่านผู้อำนวยการสถานีเฮาเนาะ ได้เกาะเกี่ยวสัญญาณไป เป๋นตี้เรียบร้อย แล้วก็สถานีบ้านทุ่งเรดิโอ ตั้งอยู่ตี้บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง ของปออุดมพุทธวงศ์นะ 89.50 อันนี้เปิ้นถวายเวลา 1 ชั่วโมงเนาะ ก่อนตี้เฮาจะถึง 4 โมงก็จะต้องบอกลาตังคืนบ้านทุ่งเรดิโอก่อนเนอ บ้านทุ่งเรดิโอของปออุดม บางเตื้อบางทีนี่ตุ๊ลุงก็ขี้ลืม ขี้ลืมเหมือนกันนะ แล้วก็ออนไลน์ไปตังปุ้นตังเมืองฝาง โดย เมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝาง วัดพระบาทอุดม นำบ่อเศร้าว่าสำนักวิปัสสนา 100.25 เนอ 100.25 ตุ๊ปีเลินเปิ้นก็เกาะเกี่ยวสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย แล้วก็มี สถานีมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรม 106.25 ตั้งอยู่ตี้วัดบุพาราม อำเภอแม่แจ่ม โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เฮาเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ตี้เปิ้นตั้งสถานีไว้ ขอบคุณตังตุ๊ปีอุทัยเขาเนอะ แล้วก็สถานีวิทยุคลื่นธรรมะเพื่อชุมชนวัดห้วยตองสัก 98.75 เนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวาปีวรมานิต ซึ่งตั้งอยู่ตี้วัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเปา อำเภอจอมทอง เนาะ แล้วก็สถานีตังเมืองน่านโดยนะ เปิ้นว่านะ เมืองน่านก็ถ้าจะมีอยู่กั๋นเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเนอะกับผู้อำนวยการสถานี ตลอดถึงเจ้าหน้าที่ตี้เปิ้นได้เกาะเกี่ยวสัญญาณ เปิ้นรับผิดชอบนะ เกาะเกี่ยวสัญญาณไป ทำหื้อเอาเสียง นำธรรมคำสอนนะ ครูบาอาจารย์เปิ้นมาเข้ารายการ เผยแผ่หื้อกับปี้น้องศรัทธาปอออกตังหลายได้ฟังกั๋น วันนี้ก็จะมีลุ้นกั๋นสองเกิดนี่แหละ นักเก็งกำไรก็เปิ้นก็ลุ้นตี้สถานีวิทยุแถมคืน ปออุ๊ยแม่อุ๊ย ปอหลวงแม่หลวงก็ลุ้นแถมลุ้นหนึ่งแถมคืนเนี่ยเนาะ ก็เป๋นอย่างนั้นนะ โฮมไผโฮมมันน่ะ ต้องขอขอบคุณปี้น้องศรัทธาญาติโยมตี้เปิ้นฟังกั๋นนักกั๋นหลาย เจ้านี้ก็ขอบคุณตังแม่แก้วยะวาเนอะ แม่แก้วยะวานี่เปิ้นอยู่ปุ้นนะ ห้วยละปุ้นนะ นี่ปุ๊ดตัว อันนี้แฟนคลับประจำแต๊ๆ เปิ้นโทรมาหลังไมค์ เปิ้นก็ว่า โอ้ ใค่อู่กับครูบาอาจารย์ โทรไปก็แต้นเปิ้นติดนะ เปิ้นโทรมาหลังไมค์เจ้าน่ะ หื้อกำลังใจ๋แม่แก้วด้วยเนอะ แม่แก้วยะวา จากห้วยละ อำเภอบ้านโฮ่ง หลายบ้านแม่ลิครับปุ้นนะ เปิ้นจะฟังอยู่จ้า ฟังตังใดแม่ลิบอกเปิ้นด้วยเนอะ 98.75 นี่ไปถึงปุ้นอยู่ก้าเนาะ ห้วยตองสักเนี่ย เปิ้นบินเบ้ไปทางปุ้นนะ ตำบลนี้ปรุงไปไกลเนอะ แถวบ้านปางพุ้นน่ะ แล้วก็อันแม่สีทอนโดย แม่สีทอนปันวาลีนี่ก็ เอ้ย จะได้ยินก่อจ้าเนี่ย เปิ้นก็ฟัง แล้วก็โทรมาหลังไมค์ บ่าเดี่ยวนี้จะได้ยินหรือไม่หมู่น่ะ เปิ้นก็ไล่ไปเนาะอี้นะ แม่สีทอนปันวาลีนี่ก็ แม่บุญมีนะ เปิ้นเดิมเก้าปื้นเหง้าเก้าฮัก เปิ้นก็เป๋นคนตังบ้านฮุ่งปะกะ เหล่ายาวไต่ปู้นน่ะนะ อันนี้เปิ้นก็มา อยู่ตังบ้านวังโซนกล้วยนะ เปิ้นก็ติดตามฟัง มีลูกมีหลาน โอ้ ก็เป๋นดีมีกิ๋นกั๋นเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ท่านหลายตี้หลายตางตี้เปิ้นฟังกั๋นภาคยามแลงของวันนี้เนาะ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมก็ฟังกั๋นไป แต่เจ้านี่ก็ แม่รัตนา แม่แดง ดอกตะล่อม เปิ้นก็บอกว่า โอ้ ตุ๊ลุง อันขอนิมนต์เตสน์ธรรมครับเนี่ย ก็ไปเป๋นหยังก็เตสน์ธรรมได้นะครับ เพราะว่าคุณยองนี่เนาะ คุณยอง คุณละปูนนะ เปิ้นใค่ฟังธรรมนี่นะ ก็ตุ๊ลุงจะเตสน์หื้อฟังกั๋นเนอะ ก็เดี๋ยวจะเตสน์ธรรมหื้อฟัง เนาะ ก็ขอบคุณแม่แดงรัตนาสะพานบุญเนอะ ได้เอิ้นเอ่ยมา ตุ๊ลุงก็ตึงกาเกม ก็เป๋นธรรมของตุ๊อุ้ยเฮานั่นแหละนะ ตุ๊อุ้ยก็ ตุ๊ลุง เอาธรรมมาเตสน์นักๆ เด้อ เปิ้นก็หื้อเอาธรรมมาเตสน์ แต่มันแน่นใจ๋ว่า เตสน์น้ำเตสน์ธรรมมันแน่นใจ๋ เอ๊ ะ หลวงปู่ได้ยินแล้วก็จ้าเนี่ยเนาะ ตังอันแม่โป่งปู้นนะเนาะ โอ้ ตังปู้นนี่เปิ้นฟังกั๋นหลาย วันนั้นนี่ปู้น ตัวแถวปู้นน่ะ สันนาเม็งนี่กั๋นเนาะ ไปตังไก๋ปู้นน่ะ สันนาเม็ง สันทราย โพดไปแถวเนี่ย ตำบลสำราญราษฎร์นี่นะ ตุ๊ลุงก็บ่ลำจะได้ไปตังปู้นเนาะ ไปตังดอยสะเก็ดนะ โพดไปตังปู้นน่ะนะ แต่ป้าวนี่ถ้าลำบ่เถิงนะ เมืองป้าวเนี่ย แต่ดอยสะเก็ดนี่ก็ถ้าเถิงอยู่แม่แตงแม่ริมนี่เนาะ จะได้ฟังแต่ตังในเมืองนี่ตวย ก็ฟังกั๋นไปนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฟัง ถ้าจบตุ๊ลุงก็มีตุ๊นอื่นต่อแถมเนี่ย ตุ๊ลุงก็ต่อเปิ้น เปิ้นก็ต่อตุ๊ลุง เอี้ย มันก็เป๋นไปอย่างเอี้ยเนาะ ศรัทธาญาติโยม น้ำธรรมคำสอน สุสสูสัง ละภะเต ปัญญัง การฟังโดยดีย่อมเกิดปัญญาเนาะ ปัญญาเกิดจากการฟัง อย่างตุ๊ลุงมาว่าธรรมหื้อฟังก้า มาอู้มาจ๋า ก็บ่ใจ้ว่าหวังผลลาภผลหยัง และบ่ใจ้ว่าแสดงธรรมเปื้อหันแก่ลาภ อันนั้นเปิ้นก็จะมีมาคนเดียวเปิ้นนะ อันนี้ตั้งอกตั้งใจ๋แต๊ๆ ตึงว่ามีก๋านเตสน์ก๋านสังก็ตึงเต็มได้มาโลด แต่เมื่อก่อนนี่เตสน์กิ๋นข้าวง่ายกั๋นนะ สมัยเมื่อก่อนเตสน์ก็คืนเนี่ย คืนดอยน้อยเนี่ย ก่อนนั้นเนาะ ก็หมู่เนี่ยกะ หมู่ตี้เปิ้นฟังก็หมู่ใก้หมู่ฮิมเนี่ย หมู่ตี้เปิ้นใส่หอม เปิ้นมัดหอมกั๋น หมู่ตัง ดอยแดนก้า ไอ้น่ะ เปิ้นจุกั๋นเป๋นหมู่ เป๋นหมู่ดู มีกั๋นหมู่เนี่ย อีแม่เขาตี้เปิ้นทำงานกับหุ่มกับเหง้านี่นะ โทรมานี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการไก๋เนาะ เปิ้นก็ออนไลน์ไปแถวเมืองฝางว่าศรัทธาเนาะ ก็ฟังกั๋นไป ฟังกั๋นต๋ามคืนกั๋นไป ศรัทธาญาติโยมเนาะ มันจะได้ซื้อฟังดู ใค่ฟังก็ฟัง ใค่ฟังเลขฟังหวยก็ฟัง แล้วแต่ไผแต่มันน่ะเนาะ ตุ๊ลุงก็มาบริหารเวลา มาทำหน้าตี้ตุ๊ลุงเนาะ ธรรมะก็คือหน้าที่ พอเถิงวาระเวลาของตุ๊ลุง พุกทำแลงนี่อยู่อย่าดู วันพัด วันศุกร์นะ ตอนแลงนะ แต่วันเสาร์วันอาทิตย์นี่บ่มีเด้อ ตอนแลงนะ ก็จะมีตุ๊นอื่นไป แล้วพุกเจ๊าก็แถมเจ๊านึ่งเนาะ ตี 3 ก็มาฟังกั๋นเนี่ยเนาะ โอ้ สัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่นักนะ เปิ้นว่ามีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์น่ะเนาะ ฟังกั๋นไปเต๊อะศรัทธานะ ก็มีเกร็ดความฮู้เล็กๆ น้อยๆ ศรัทธานะ เปิ้นว่าอย่าเข้าวัดเมื่อแก่ อย่าฮักพ่อฮักแม่เมื่อเปิ้นต๋ายแล้ว เอ้ยดู ศรัทธาญาติโยมเนาะ บุญคุณพ่อแม่นี่มีนักหนาปาปานเด้อ ไผจะไปลืมไปละนะ มีความกตัญญูกตเวทิตาคุณ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ บุคคลใดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ บ่ต้องว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แม้แต่เฮาเลี้ยงสัตว์นี่ยังได้บุญนะเนาะ ศรัทธา ฉะนั้นก็จะไปลืมเนอะ จะไปเข้าวัดเมื่อแก่ โอ้ โกะกะนะโมไปแล้วนี้ ไอ้น่ะ เปิ้นโจไปนอนวัดก็ หัวเข่าคอนไปแล้วเนี่ย เอ้ย จะมาเป็นการเป็นภาระเปิ้นก็ได้ นะ ก็แก่ไปแล้วอย่างนะ หัวเข่าบ่อำนวยไปแล้ว ว่าเจ็บหัวเข่าแข้งขา เปิ้นว่าไปอัน อย่าไปฮักป้อฮักแม่เมื่อเปิ้นตายไปแล้วเนี่ย เปิ้นจะฮู้คุณป้อคุณแม่ก็เปิ้นมีแล้วเนาะ ป้อแม่นี่เปิ้นเตวบุตรเตวดาของลูกพระเจ้าคินเนาะดู เนาะ ฉะนั้นก็ไผจะไปลืมเนาะ คุณป้อคุณแม่ คุณป้อ 21 คุณแม่ 12 นะ คุณพระพุทธเจ้ามี 56 คุณพระธรรมมี 38 คุณพระสงฆ์มี 14 พุทธเอาคุณโลม มาวันฮือกันเนาะ คุณโลมอะ ฉะนั้นก็สัมมาอาชีพไป ป้อแม่ก็เหมือนกันเนาะ ฮักลูก ฮักหลาน ฮักลูก ฮักเต้า มีหั้นหลายเนี่ยคุณเฒ่านะ ศรัทธาไผจะมีอันความสามารถอย่างเปิ้นพองฮะ เปิ้นอยู่ตังใต้ปู้นนะ เปิ้นเลี้ยงลิงว่ะ เลี้ยงลิงก็เอาลิงมาฝึก อันมาอันหมุน เป้า แล้วก็ตกโบะเอ้ยนะ มันก็หื้อรางวัล แต่กินแล้ว แล้วก็เด็กก็เปิ้นก็เอามาฝึก แล้วเปิ้น แล้วมันได้ผลน่ะ วันหนึ่งมันได้อยู่ได้อย่างนะ ลิงก็คักแฮะ แล้วเปิ้นฮักเหมือนลูกว่ะ ฮักลิงนั่นนะ เอาน้ำนม เอาหยังให้มันกิน เอาแลคตาซอยก็ไอ้น่ะ เปิ้นก็เอาเจิกมัดแอว แล้วก็ ขึ้นเก้านี้ก็ขึ้นไป ขึ้นไป หมุน หมุน ตกมาอยู่โบะโบะบาบาแหละ เป้า เก้าเป้ามันสูงอย่างตังใต้ปู้นนะ กันมันแล้วเก้านั้นแล้วบ่ มันจะลุงตังเก้าโดด วิดข้ามไปทาง วิดไปทางเก้าหนึ่งอะ โอ้ ลิงเนี่ยมันก็เก่ง มันบ่เคยตกตุ่นไม้แล้วเนาะ มันก็วิดไปทาง ทางกิ่งหนึ่ง มันจะกิ่งแลก้านอะ ก้านเป้าอะ ห้อยโหนไปอันนี้ แล้วก็ไปเก้านั้นแล้วก็ไป มันก็ฮู้นะ แก่นได้ดิบมันก็เมาลุงเลย อีวอกมา ไอ้ลิงมันก็ฮู้แต่ แล้วว่าลุงเดี๋ยวนี้เปิ้นก็บอกว่า กาเอาลิงเนี่ยนะ ไปฮับจ้าง ฮับจ้างอันเก็บเป้า นะ เด็ดเป้าลุงออกจากกอนะ สร้างรายได้วะ เป็นกอบเป็นกำ จนว่าอันส่งลูกจบปริญญาไปสองคน พะดู โอ้ ภูมิใจแฮมดีเนี่ยนะ ถึงวันนี้ก็กินกับลิงนะวะ กินกับวอกกับลิงเนี่ย เพราะว่าอาจจะมีไผพอง จะมีความสุขเต้าผม ไม่รู้เปิ้นว่านะ อายุผม 70 ปลายแล้วนะ รายได้นี่ไผจะเต้าแต่เปงก็แตกอะเนาะ ไปกินกับลิงนี่ อันนี้ก็เปิ้นฝึกสัตว์สิ่งหิ่งห้อยเนี่ยนะ ศรัทธาเปิ้นฝึกหมด แม้แต่จ้าง เปิ้นเอามาเตะบอลเนาะ มันจ้างแสนฮู้ เอามาลากไม้ก้าอะ เอาไปฮบศึกสมัยเมื่อก่อนเนาะ เปิ้นเอาไปฮบอย่างจ้าง พระนเรศวรก็ไอ้เนาะ แม้แต่หมาเนี่ยเนาะ สุมาแต่สุนัขะเนี่ยนะ เปิ้นก็เอามาฝึกปิ้นหมาตำรวจก็ดี ปิ้นหมาที่เปิ้นแสนฮู้ หมาแสนฮู้ก็คือว่าซ้ำเติมเปิ้นเอาเลี้ยงน้อยก็มีวะ มีหมาตัวหนึ่งนะ เปิ้นควายอู่อะ มันก็เอากาบเจอกับมันอู่ อู่นิ่มนี่นะ มันก็กาบ ไกวเจิกว่าไกวอู๋อะ นี่มันอี้ลูก สัตว์สิ่งหิ่งห้อยนี่มันดีแต๊นะ ลิงเปิ้นก็มาแป๋งละครลิงอะเนาะ เอามานุ่งเสื้อ เอามาตาสีนะ ก็เป๋นตี้ตลกโปกฮาไป อันนี้แหละเปิ้นเรียกว่า สัตว์ตี้มันแสนตี้จะ ซนอย่างลิงเนี่ยเปิ้นเอามาฝึกได้ แม้แต่สัตว์ตี้มีเขี้ยวงา เขี้ยวหยังก็ตามเนาะ เป๋นเสือสิงห์กระทิงแรด เปิ้นฝึกได้หมดอะ คนเฮานี่นะเนาะ ศรัทธาเนาะ เสือตัวจะใหญ่เปิ้นยังฝึกหื้อมันเสิง หื้อมันเจอคนได้เนี่ย มันเป๋นตี้อะ ฉะนั้นมันก็อยู่ตี้ก๋านฝึกเนาะ หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย เฮาก็ฝึก ก๋านฝึกจิตฝึกใจ๋ เมื่อว่าเข้าพรรษาเนี่ย เฮาก็มานอนวัดก็ฝึกจิตฝึกใจ๋ อย่างอาจ๋ารย์วรรณชัยว่านะ มาผ่อลมหายใจ๋อะเนาะ มาฝึกพุทโธ พุทโธนี่นะ อันนี้ก็เป๋นก๋านตี้ว่าฝึกจิตฝึกใจ๋ไป เอาเฮ็ดแต่อี้ก่อน ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะว่าธรรมกั๋นเนาะลุงเนาะ จะว่าธรรมยองหื้อกะ อันแม่รัตนา แม่แดง ดอกตะล่อมนะ เปิ้นว่าอันเป๋นคนละปูนนะ เปิ้นใค่ฟังธรรม ว่าตุ๊ลุงฟังธรรมยองก็ได้นะ เดี๋ยวเปิดไฟกั๋นนะ มันอยู่ฮิมนี่แหละ เปิดสวิตช์ เปิดตัวเปงลึ่ง เปลี่ยนแว่นต๋าก่อน ก็ ฟังกั๋นไปศรัทธาเนาะ ผมไปยาวมันก่อนแหละ ก็เดี๋ยวเฮาก็มาอู้กั๋นต่อ ก่อนตี้จะเถิง 4 โมงนี่เฮาก็จะพักเบรกเนาะ เพราะว่าคลื่นประดมนี่เปิ้นก็จะตัดสัญญาณไปเนาะ ตั้งใจ๋ฟังเน่อ ตุ๊ลุงตึงหลายเนาะ โดยเฉพาะพี่น้องคุณยองตี้ ตี้เปิ้นรอฟังอยู่นะ ตี้แม่แดงว่านะ เป๋นจุดประกายจี้เหตุหื้อตุ๊ลุงได้ติดธรรมลำไม้ อ้าว ธรรมของตุ๊อุ้ยเน่อ หลวงพ่อบุญปั๋น ปุญญธรรมโม วัดแม่โป่ง ดอยสะเก็ดเน่อ ขอบคุณตุ๊อุ้ยเน่อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วุฏฐัง ยะถา นินนัง ปะวัตตะติ เอวัมเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติติ สาธะโว ดูราสะปุริสะตังหลาย ตังญิงจายหนุ่มเฒ่า มีศรัทธาเก้าเป๋นประธานละ ตังอาศัยวงวานปี้น้องมิตรแก้วพ้องสหาย คำมีใจ๋ใฝ่ฟังธรรมพระศาสดา จึงนำบุปผาดวงดอกตังข้าวตอกเตียนไฟ จตุปัจจัยหลายเยื่องอันเป๋นเครื่องบริวารมาถวายตาน เยาะยื่นด้วยใจ๋จื่นยินดี แม้นอานิสงส์มีผาเสริฐได้บังเกิดมีมา ขอยอมือสาส่งอยู่อุทิศ กุศลไปสู่หาผู้อันจุติกล้าผลากอันชีวิตจากเสียตน ขอกุศลเยื่องนี้ไปหลอดตี้ด่างไม้แก่ผู้ต๋ายเตี้ยงแต๊แด่เต๊อ อนิจจาวัตตะสังขา รา อันว่าสังขารตังหลายนี้นาบ่เตี้ยง มันลู่ความเงี่ยงไปมา สัพเพสัตตะมวลหมู่อันเกิดมาสู่ในโลกย่อมอาภพแผดเผา มีอันนั้นหลายแหล่ มี จุงแง่สถานกั๋นกำปาปานจ่องห้อย ย่อมกัดก๊อยเป๋นผี มีบ่มีภัยอันหนีป๊นจากตังกล้าผลากความวาย แม้นจักมีสัมปติหลายมากกว้าง เป๋นเจ้า จ้างกษัตริย์ตาลือคนอนาถายากไร้ อันก็บ่อาจเว้นได้ตังต๋าย ต้านตังหลายมวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำเมียดมันกึ๊ดตี้สันเถิงสังขาร จักเป๋นก๋านบอกเล่า เตือนตั๋วเก่ายามวัน ก๋านนิ่งหันบ่เหิดเถิงก๋านจาติเกิด เป๋นหมายว่าเกิดแก่เจ็บต๋าย ตวยมาลู่ปิจารณาดังนี้ หากแม่นตี้กองธรรมกั๋นว่า กำนำมาหลอดจักได้ ก็จักมวยหมอดเป๋นผี หรือพยาธิมีป่วยไข้ ก็บ่อาจเว้นได้ตังต๋าย ก็มีใจ๋ก็บ่วุ่นวายหน่วงคอน บ่ลุ่มร้อนมองผ่าน หรือสายวงวานปี้น้องคนเกี่ยวข้องกับเฮา กำปาเอามาหลอดได้มวยหมอดมรณา ก็บ่ตุ๊กข์ขาเอาไม้ ย้อนว่าเฮานี้ได้ขวาดลู่ก๋านนิ่งอยู่ เป๋นหมายเถิงก๋านเกิดแก่เจ็บต๋ายพลัดพราก ก็บ่ป๊นจากโลกี ผู้ใดมาก๋านนิ่งมีดังนี้ ปราชญ์เก่าจี้ใค่จะว่า ผู้นั้นนั้นนาผาเสริฐ ปาหื้อเกิดสัสดีแลนา ปานดังพระพุทธเจ้า สอนนางหน่อเนาปัตตาจา รา อันโศกาเศร้าว่าโศกเศร้าก็ย้อนสามีข้าเจ้าหว่ำวาย สองลูกเต้าตายคลาพลาก พ่อแม่จากเมือหมอน นางอาวรณ์โศกไหม้ร้องร่ำไห้ปริเวทนา ดังจักนำหน้า ตายจากลาลาพรากถ้วยตาม พระตนงามพุทธเจ้าหันนางหน่อเนาโศกี ก็ฮู้ดีตี้ถ้อยว่านางหย่อซอยนี้ ใส่ไปลุนจักได้เป๋น ดีเป๋นภิกขุณี อรหัตผลพระตัสสะผลพุทธเจ้า จึงตั้งเกล้าสวาทคาถาว่า สติงปฏิภาละ ภคินี ดังนี้กันว่า พระเก้าจี้ขียานางก็มีสติขึ้นมา บ่จาพระบุญกล้าก็จะ สอน ว่าดูลานางสีบางอ่อนเหย หน้าไทยอันว่าคนบ่กึดไขว่เถิงตั๋วเต่าเมามัวประมาท ก็บ่กึดขวาดเถิงสังขาร เถิ งมีอายุนานแต๊ไส้นับอ่านได้ปันปี๋ก็บ่เป๋นดีแต๊โสด มีแต่ตุ๊กข์โตดคืนวัน ส่วนว่าคนผู้ใดอาการนิ่งหาละตั๋วเก่าว่าลูกกึ๊ดเล่า พิจารณาเถิงสังขารละ พับแผล ว่ามีเกิดแก่เจ็บตาย เบญจขันธ์นาหมายแตกบางจากโลกกว้างโลกา ผู้ว่าคนผู้นั้นนาบ่หลาย แม้นจักเกิดได้ยามเดียวก็จะเลี้ยวกาวแก่ ว่าผาเสริฐแต๊แต๊นำนาแลนา ส่วนว่านางปัตตาจารานั้นเล่า ฟังธรรมพระพุทธเจ้าไขกำ ก็ได้หันธรรมวิเศษ จึงได้ป๊นจากเขตโศกา ก็ไปลุนมาผาเสริฐ ได้เป๋นภิกขุ ณีเลิศนานาม เถิงพร้อมโดยปฏิสัมภิทาญาณ ก็มีประการดังนี้แลนา ตัสมาสาธโว เหตุนั้นไซร้ คนน้อยใหญ่ยิ่งใจ จุ่งกระนิ่งหมายฮู้หลอดเถิงความต๋าย ม้วยหมอดมีมากันว่าตั๋วเล่าลา ม้วยม้างจากโลกกว้างเมืองคนละ จักมีสังติตนไปนา ตกต่ำจ้าเครื่องขี หรือสวัสดีนั้นเล่า พระพุทธ เจ้าหากเตสนามา ว่ากัมมังสัตเตวิภัสสติ หินปณิตายะ ดังนี้ไขกล่าวจี้ขียา ว่ากรรมนั้นนามวลมาก ย่อมจักลากสัตตาต๋ามกรรมอันได้กระทำมานั้น โสดกระ ทำกรรมโหดอันร้าย ต๋าบาปตอบสายต๋าปามี ก่อหื้อได้เครื่องขีอ่าวมายา ส่วนว่ากระทำดีไว้น้อยมากน้อยกรรมบุญ ก็จักจ่องห้อยติดวันได้สุขคืนวันค่ำเจ้า ดังนี้แลนา บัดนี้ต้านตังหลายหนุ่มเฒ่าอันมีศรัทธาเก้าเป๋นประธาน มีใจ๋บานจื้นจ่อย บ่ละถ้อยของดี กระนิ่งมีกึ๊ดหลอดเถิง คนม้วยหมอดมรณาต๋ายไป เถิงจักฮักกั๋นเปียงใดนั้นไซร้ ก็เอื้อเฟื้อกั๋นบ่ได้นานาม มีแต่ก๋านกระทำกรรมตังบุญ หื้อตาหนุนหยาดน้ำอุทิศพร่ำไปหา ยังผู้มรณาม้วยม้างจากโลกกว้างเมืองคน บุญกุศลส่งอยู่หื้อได้อยู่สวัสดี อันบุญนั้นว่าบุญกุศลเยื่องนี้ จักหลีกลี้หนีหายสูญ หรือสูญไป ได้ปังเป่า คนหนุ่มเฒ่าหากถามมา เฮาจักจะกล่าวจี้หื้อแจ้งตี้ตามลายดั่งบาลีหมาย แต่เก่าอันตั้งไว้แล้วนำมาว่า อุณณเตอุตตะกังวุ ฒัง ยะถานินนังปวัตตติ เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานัง อุปะกัปปะติ ดังนี้ หากไขกล่าวจี้กะหมายว่า ธรรมดาฝนตังหลายตกต้องลงสู่แห่งห้องเมืองค นละ จากตี้บนลงสู่ยังตี้อยู่ตี้ลุ่มอยู่สันใด อันว่าผละบุญตานไปนั้น โสดก็ยังประโยชน์ปัจจุบันละ แก่ผู้ดับขันธ์กล้าผลากชีวิตจากสันดานก็ มีประการดังนี้แลนา อันนักศรัทธาตังหลาย หนุ่มเฒ่าอันมานั่งฟังธรรม อันมานั่งเฝ้าฟังธรรม กระทำกำเลิดแล้ว ปาหื้อเกิดสวัสดี อันบุญกุศลมีนิสัย ตันกล่าวว่า ตันหากได้กระทำมาบ่นำหน้า หลีกลี้สูญไปตี้ตังใด ย่อมจักได้จูผู้ กุศลส่งอยู่แผ่โผดได้ เว้น ทุกข์โทษตังอาพาธได้เจยบาน ข้าพเจ้าบ่ทุกข์โศกเศร้าเครื่องขี แม้นละหนีกล้าผลากตายเสียจากเมืองคน ย่อมเอาตนไปเกิดตี้ประเสริฐเกษมใจ ดั่งบาลีไขแต่ท้าย จะกล่าวไว้นำมาว่า เอวัง เอวัง วัตถันติ ญาตินัง เย โหนติ อนุกัปปนาติ สุจิ ปาณิตัง กาเลนะ กัปปิยัง โภจนัง ปานะ โภจนัง ดังนี้ อันว่าคนผู้ใด นา หนุ่มเฒ่ามีใจบ่เศร้าเจยบาน ได้หื้อตานข้าวน้ำวัตถุพร่ำปัจจัย หื้อญาติกาอันตายไปกลอยกลาดหลั่งน้ำหยาดไปหา อิตัง เม ญาตินัง โหตุ สุขิตายาตาโย ขอหื้อญาติกามวลหมู่อันตายไปสู่โลกหน้า อย่าได้ต่ำจ๊าสามัญ หื้อได้สำราญ ข้าพเจ้าแลนา สัพเพสัตตา อันว่าหมู่เปรตตังหลาย หนุ่มเฒ่าก็มีใจบ่เศร้าเจยบาน กันว่าได้รับส่วนบุญตานแล้ว โสดก็มีใจประโมทยินดี สาธุการ มิสสาวปันปอนกล่าวไขจ๋าว่า ขอหื้อญาติกาปี้น้องอันอยู่ใน แห่งห้องเมืองคน จีว่า จีรัง จีวันตุโน ญาติเยสัง เหตุลาภามาเส อัมหากัณณาจะ กาตาปูจาตายากาจะ อาปาอนิพพาลา ดังนี้ว่า ญาติกา ปี้น้องอันนา ปี้น้องผู้ใดนอก อันว่าญาติกาปี้น้องผู้ใด และมีจิตใจใสแผ่กว้างมาก่อสร้างตั้งบุญแผ่กุศลหนุนมาลอดมาลาบ่ละต่อตัวเล่าบุญบ่เบานี้ลาว ขอปอกคืนเต๋าก็คืนขอบสยอง ต่อไปหายังญาติกาหนุ่มเฒ่า หื้อมีอายุยืน 120 ขวบเข้าวัสสา ฝูงโรคาพยาธิอย่าได้มาปาดอินทรียสัมปติ มีบ่ไหลดูต่างใจตามใจแด่เตอว่าอั้นก็มีหั้นแลนา จุมนาสัตตาต่างหลายเหย มวลหมู่อันพร่ำรู้หันหนยังบุญกุ ศลบุญกว้างอันได้สร้างมีมาเมื่อจุมวงศาปี้น้อง มิตรแก้วป้องเจ้าว่าจุมถูกกรรมมาสุมต๋ายจากมาลาเลิกมาเลิกสากส่งสการกระทำบุญตานหยาดน้ำอุทิศ พร่ำปันหมาย ไปหาผู้ต๋ายผลากนา อันว่าบุญแก่กาดวงใส แม้นตกน้ำก็บ่ไหลแต๊ใส ตกยังไฟก็บ่ไหม้หายสูญ เตียงงามมาหนุนคืนครอบส ยองตอบเล่าละอานิสงส์มีนำหนาแต๊โสด คือยังประโยชน์ปัจจุบันการต๋ายดับขันธ์มวยมางะ จากโลกกว้างเมืองคนย่อมได้เอาตนไปเกิดตี้ผาเสริฐเกษมศรี เป็นของดีหลายหลากอานิสงส์จากงานบุญอันจักหนุนจ่องฮอยหื้อได้จื่นจ้อยเจยบานนะ บ่หื้ออาภรณ์ต่ำจะมีคุณกว่าเงินคำเป็นสาเปาคำนำเมื่อรอด เวียงแก้วยอดเนรปานอันสำราญคำเจ้าบ่ฮู้แก่เท่าจันลาแลนา นิธิตังกิยาสังวรรณนา วิเศษจาห้องเหตุอันทำบุญตันไปหาทำบุญจากงานศพก็บังคมส มเลสเด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สาธุ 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 จบไปแล้วลุงเอ้ย อันเป็นธรรมกล่อมเนาะ มันป้อยยาวเนาะ ฟังง่ายๆ นะ ฟังกันง่ายๆ การทำบุญทำกุศล ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮ้ย เวลาเฮากินเฮาตานหยัง เปิ้นถึงว่าก็จะตานน้ำตานธรรมนะ ตานไปหาป้อหาแม่ก็เอาธรรมนี่ปานะสู ตรนี่ เอานางเอ๋ยนางอีมาปิ้นหมอกเนาะ ตานหื้อญาติกาปิ้นโผปิ้นเมกาหยังก็เอาธรรมมหาวิบากเปิ้นทะลวงทุกข์เวทนา ธรรมโผดภายใหญ่บุญก็ธรรมาลัยโผดนี่ เปิ้นว่านะ เปิ้นว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติ การหื้อธรรมปิ้นตานชนะการทำกู้สิ่งกู้อย่าง ฉะนั้นก็อันนี้ก็ปิ้นธรรมอานิสงส์เนอะ จากงานบุญ ตังแม่แดงรัตนานะ เปิ้นก็ว่า โอ้ ปี้น้องละปูน เปิ้นปิ้นคุณยองอย่างตุ๊ลุงเนี่ย เปิ้นใค่ฟังธรรมก็สลองศรัทธาเปิ้นละเนอะ ฟังแล้วเปียงจะได้ปิ้นธรรมยองอ่ะ เอาเขานี่ทะเลินไปเนี่ย มันไป ตังเขมรหมด มันก็ติดมอหน่อยนะ ศรัทธาเจ้านี่ก็เอาแห้งสามโต โบสามดอกนี่ ก็เอาว่าไป ผู้ก็จะเลิกมาแถมอ่ะ นี่ ตุ๊อุ้ยเปิ้นว่าหื้อรุ่นนะ หื้อรุ่นเปิ้นเมื่อรุ่นเดียวเนี่ยเนาะ อ๋อ แล้วมันเป็นอย่างอื่นนะ ผู้ก็จะเซาะธรรมมาเตสแถมอากาศเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ แล้วก็มาอู้มาจ๋ากัน ก็ปิ้นธรรมบรรยายพอง ก็ปิ้นธรรมเตสมรดกธรรมปื้นเมืองพองเอ้ยกันเนาะ มาปิ้นกูปิ้นกีมกันนะ ศรัทธา พวกตุ๊ลุงก็ลุกเจ้าแถมเจ้าหนึ่งเนาะ แรงแถมเอ้ยกะ ก็ฟังกันไปเติมหน่อย ศรัทธาเนาะ ขอบคุณแม่แดงเด้อ แล้วก็ ตังคุณยองเฮาตี้เปิ้นฟังกันแล้ว ตลอดตึงศรัทธาญาติโยมตังหลายฟังกันไปตึงหมดตึงเส้งเนาะ เอานี่ทำกำหน่อยเนาะ ศรัทธาเนาะ ก็เดี๋ยวจะได้ลาคืนของปอดมนะ ก็เดี๋ยวก็ถึงห้าเนาะ ก็เดี๋ยวเอาชั่วโมงที่สองค่อยว่าดีกว่านะ โอ้ เวลาสมาเวยลำไห้เนาะ เพราะว่าเฮาจะต้องมีสองทะเลินนะ ศรัทธา แล้วต้องมีสองเถลิง โอ้ วันนี้ก็ขอบคุณตังพี่น้องศรัทธาตี้เปิ้นฟังกั๋น วันนี้บ่ใจ้วันศีล แต่ก็วันนี้เป๋นวันมีความหมาย เป๋นวันเศรษฐี เปิ้นลุ้นกั๋นนะปูนเฮา เฮาก็ลุ้นกั๋นเวียกั๋นเนาะ ศรัทธาเนาะ เออ ลุ้นกั๋นไป ลุ้นกั๋นมาเนาะ ฟังกั๋นไปเถิงเบิ่มกาย มีหยังก็มาอู้มาจ๋า เป๋นครอบครัวอันใหญ่เนอะ ศรัทธาตุ๊ลุงก็บ่ใจ้ว่าจะมา ถือว่าจะมาเป๋นตุ๊ลูกตุ๊หลาน หรือว่าตุ๊ลุงตุ๊ปู่ มา สั่งมาสอนก็บ่ใจ้เนอะ ตั้งอกตั้งใจ๋ มันมีใจ๋โฮม แล้วก็มาเข้ารายก๋านก็มาอู้มาจ๋า มาประกาศข่าวสารงานบุญพ่องหยังเอี้ยกะนะ แต่ว่ามื้อแลงอี้บ่มีเนอะ ข่าวสารงานบุญประกาศโต๊ะโจยอี้นี่บ่มีอ้อ แต่เจ้าก็ขอบคุณตังอันพี่นานดิบนะ ปม. เลิน ปม.เลิน พรหมมาแบน กับหัวหน้าอีเก้เปิ้นมาเอาก้าไม้มาหื้อก้า ก้าน้อยแหน่ ก้าหยังแหมหลายอย่างเนาะ ขอบคุณเนอะ ตี้เปิ้นเอาก้า เอาพันไม้มาหื้อ ว่าฝนจะตกแล้วตุ๊ลุงเอ้ยเนาะ ก็แดดเพ็งๆ นี่มันจะตกเมื่อใด ก็บ่ฮู้นาเนาะ ในเวลาตี้เหลือนี่เต็ม 10 กว่านาทีนี่ ตุ๊ลุงก็จะลองเปิดสายไปสองเถลิงเนี่ยเนอะ ถ้าว่าเถิงตอนบ่ายนะ ตอนแลงมาอี้ก็คือว่าเฮาจะลา เฮาจะได้พักกึ่งนา มันจะเหมือนเจ้า เจ้านี่เฮาตีโตโหลดเลยเหรอ อันนี้เฮาก็จะเดียว เฮาจะได้ลาคืนปอดมใช่ไหมนะ ช่วงตี้จะ รอตี้จะลานี่ก็กะเดียวไผจะโทรมาก็โทรมาเด้อ โทรมาว่า มาแจ้งผลการฮับฟัง ว่าจะได้พ่องจ๋าไอ้เนาะ ก็ลองโทรมา สายตอนบ่ายนี่จะห่างเริ่มเจ้า เจ้านี่มันโล่งกั๋น อย่าเปิ้นฟังกั๋นหลายนะ แต่สายมื้อแลงนี่เปิ้นไปก๋านไปงานกั๋นพ่อง แล้วเดี๋ยวนี้มันจุนงานเปิ้นใหญ่อะ จุนงานใหญ่เปิ้นอะ เปิ้นเอาหูจู่ แต่เปิ้นก็หมู่เนาะ เอา 0899556506 เอา ไผตี้โทรบ่ติดก็โทรเข้ามาลูก สักสองสามสายก็เดี๋ยวก็พักเบรกเนาะ กินน้ำกินทาแล้วก็มาต่อชั่วโมงตี้สอง ชั่วโมงตี้สองก็มีเกร็ดความ ตี้ได้ค้นคว้ามาเล็กๆ น้อยๆ นะ ข้อคิดคำคมคาลมตุ๊ลุงธรรมพ่องนะ แล้วก็เป๋นในจุดมือถือพ่องของแม่เดือนเพ็ญพ่องเอ้ยนะ ของแม่เดือนเพ็ญก็มีในมือถือน่ะ แล้วเธอก็หังแม่จันก็กอไก่ขอไข่ก็จะไว้ผูกกั๋นจ้า เนาะ ผูกเจ้า เวล า นมัสการเจ้า ยายพร มาแล้ว ยายพรฟังเจ้าแล้วกะ เจ้า ฟังเทศน์จะคือไงล่ะ อ๋อ ฟังดีครับ ลองโหวดฟังแดงเทศ น์เลย ฟังเรื่องโหวดเลย ออกละ ออกวันที่รุ่นหนึ่งบอกเนี่ย รุ่นตี้สองเนาะ รุ่นไป เป๋นหยังละ โฮมไผโฮมมันเนาะ จำเป๋นหยัง ยัดบ่ได้ บ่สัตว์เชื่อห วังลำหวังรวยอยู่ก้า ระวัง ระวังถูกรางวัลตี้ 1 เนอะ ยายพรก็ฮู้เหมือนกั๋นแหละ อ้าว ยินดียายพรนักๆ เนอะ ตังใดก็ดีฟังกั๋น อ้าว ขอบคุณ ขอบคุณ แม่นละ แม่นละ ตังใดก็ดีฟัง เจริญปอน ไหว้สาธุหลวงเจ้า เอาตังใดจ้าแม่ อินทขินแม่แตงเจ้า โอ้ พี่น้องแม่แตงมาแล้ว โอ้ ชัดเจนดีเออแม่ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า แม่แตงอินทขินนี่เนาะ เจ้า ฝนตกเออแม่ ฝนบ่ตกเจ้า ร้อนอยู่เนี่ย โอ้ หน้ากาดตอนนี้ก็แดดนะฮะ อ๋อ มีฟ้ามีฝนเตอ เปิ้นเอาก้าไม้มาหื้อปลูกก็บ่ได้ปลูกเตอ น่ะ ก้าน้อยแหน่ โหดแล้ว โหดน้ำ โหดเอากะ จ้าเนาะ เอาไว้ตี้ก๊อกน้ำฮะ เจ้า ให้มันจุ่ม ปล่อยมันฝนตกมาดีๆ ยินดีกับแม่นักๆ เนอะ แม่ เจ้า แตง เป็น กำลังใจให้นะเจ้า โอ้ สาธุ ไหว้สา จา กอันร้องโหวดแดงไปแม่แตง เอาตอนนี้จะไปตังใด เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ตังใดจ้าฮะ แม่พันธุ์สันต้นดู่ฝางเจ้า โอ้ ดูไปฝางเหมือนกันเนี่ย แม่ อันบ้าน เนี่ยเหรอ เจ้า แม่ทังเนี่ย บ้านสันต้นดู่ แม่พันธุ์ แม่อำพันธ์เจ้า อ๋อ แม่อำพันธ์ โอ้ เนี่ย เจ้า บ้านสันต้นดู่ฝางเพ่ ฝางมาตังบ่อน้ำมันเพ่ตุ๊ลุง เออ สันต้นดู่ ก็ฟังตุ๊ลุงมาหลายเทื่อแล้วก็ได้โทรหาเอกอะ ใคร่โทรหาเอกอะ โอ้ ก็อากาศมันตอนแลงนี่มันว่างดู โทรมาเถอะ มันเป็นหยัง เจ้า แม่ อำพันธ์ สันต้นดู่ ฝาง เจ้า เพื่อกำลังใจเนอะตุ๊ลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณแม่อำพันธ์หลายๆเนอะ เจ้า ฟังกันมาหมดแล้ว แล้วก็ได้อู้กันแท้ เออ นะกะ ปุ้นน่ะ ไปปะกันก่อน 12 กันยาปุ้นน่ะ ธรรมสัญจรเนาะ เจ้า ขอบคุณเนอะ สา ธุ เจ้า เพื่อกำลังใจนะเจ้า ขอบคุณ นมัสการเจ้า ขอบคุณ โธ่ อันนี้เมืองฝางเนอะ ปุ้นน่ะ สันต้นดู่ปุ้นน่ะนะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าท่าน เออ แม่อยู่ตังใดแม่ อยู่เวียงฝางเจ้า โอ้ แจ้ งหัวลินเวียงฝาง แม่หยังเนี่ยแม่ แม่อุ้ย แม่จันสีเจ้า แม่จันติปะ เจ้า แม่จันสี เออ แม่จันสีเนาะ ท่านเทศอะหยังก็แห้งสามตัวบัวสามดอกอีก เออ อันเจ้านี่นี่ เออ เจ้านี่แล้วว่าละนี่ ถ้าจะม่วนดีเนาะ เออ เจ้านี่มันฟัง โอ้ ไปปิ้นหยังก็ อาจารย์ศิลป์อยู่บ้านหยังก็ แจ้งหัวลินนะ บ้าน แจ้งหัวลิน แจ้งหัวลินเจ้า แจ้งหัวลินดู แจ้งหัวลินก็ฝางนะกะเนาะ เจ้า ฝางเนี่ยกะตำบลเวียงเนี่ยกะ อ๋อ ต่อเวียง ศรัท ธา ศรัทธาวัดต้นหนุน เออ ศรัทธาวัดต้นหนุนได้ เจ้า ฟังชัดเจนดีเจ้า ขอบคุณแม่เนอะ พวกเจ้าฟังแถม เจ้า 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 สาธุ แม่จันศิลป์ แม่จันศิลป์ จันสีกะ เจริญปอน เจ้า เจ้า โยมอยู่ตังใด ดอยสะเก็ดเจ้า ฮะ ดอยสะเก็ด ดอยสะเก็ด โอ้ พี่น้องดอยสะเก็ดแท้ เหมือนเดิมเจ้า เหมือนเดิมเจ้า ที่ว่า ฮะ ที่ว่าเข้าใจก่อ เออ ลุงเข้าใจก่อ เออ เออ เข้าใจแล้วเนาะ เข้าใจแล้วนะเจ้า ฟังอยู่เนอะ ทุกๆ รู้เต้นทั้งวันนะ วันนะ เออ อยู่ที่ไรอ่ะเดี๋ยวเจ้านะ เนาะ ทุลุงไหว้สาเจ้า ไหว้สาเจ้า อ๋อ ขอบคุณเนอะ เนาะ จ้า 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 เจ้า เป็นน้องแฝด ดอยสะเก็ด เจ้า ขอบคุณหลายๆ พี่น้องดอยสะเก็ด ก็ยังว่านะครับ ครูบาเนาะ ครูบา เรื่องครูบากะ เจริญปอน เออ อันตู้จัดรายการกะ ฮะ จัดรายการกะ เออ จัดรายการแม่ เดี๋ยวนี้นะ ออกรายการนะแม่ โอ้โห โอ้โห แม่ โอนไปละ โอนไปละเนอะ ฮะ ก่อนจะอี้เด้อ อ๋อ เออ เป็นหยังขอบคุณนะแม่เด้อ เออ เจ้า เจ้า โอนไปละเนอะ เออ เออ สาธุ สาธุ เออ ปิ้นหยังก่อ กดไปแล้วเอ้ย อ้าว ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ ขอบคุณพี่น้องดอยสะเก็ดด้วยเนอะ เจริญปอน อาทิตย์แล้ว ภาวะสาธุ โอ้ ป้อบุญมีมาแล้ว ป้อบุญมีเจ้านี่มันโทรมานี่ เจ้าบัดรามเจ้าพาพี่ไม่ใช่ นั่นน่ะ โทรสมมุติมึงไลน์เหรอ เออ เออ ไม่หรอก ครับ แฟนเขาชอบฟัง ฟังมึงปิ้งใช่ไหม แม่นอ่ะ ครับ เขาแดดดีเนาะ สูงเนาะ โอ้ นะกะ โอ้ แดดนี่ก็ตากข้าวโพดนะกะ เนาะ โอ้ ทำงานหมดเลยเนาะ ร้านน้ำว่างก็เล่นเกมได้ เออ เออ แม่นน่ะ อีดูเขานั่น ลำไยเขาแตกเด้ นะกะ เออ แล้วก็เหลือโล 8 เนี่ย แม่นเนาะ ครับ มันคิดว่าก็ว่ามันจะมาแล้วคนน่ะ เออ นะกะ ก็เดี๋ยวเขาเก็บแล้วก็ตกมา ครับ น้ำปิงก็สีลายมันเฮ้ย ครับ เป็นกำลังใจให้ลุง ขอบคุณเด้อ ป้อบุญมีเนอะ สาธุ สาธุ ป้อบุญมีเมืองกลางเนอะ เหลือเวลาแถมหน่อย โทรมาได้อยู่ เจริญปอน เจริญปอนครับผม เออ ตังใดจ๊ะ ปาเต้นครับ ฮะ ปาเต้นครับ อ๋อ ปาเต้นเมืองจีนเนาะ พี่น้านะ อ๋อ เมืองจีน เออ ปาเต้นปาห่าเนาะ ครับผม ฟังเจ้าแล้วบ่ ครับผม ออกคืนได้ยัง ได้ยินเนี่ย เออ เออ วันนี้ไปตังใดพ่อง ไปตังใดกะ ฝนตกเหรอ มีฝนตกเป็น อ๋อ ดีแก กินไม่เอาขี้เบอร์หรอก ปาเต้น ฝน ตกไม่เอาขี้เบอร์หรอก เออ ได้กะ ครับผม โอ้ ฟังกันไปติ๊กๆ เนอะ ผู้ก็ฟังแถมเนอะ ครับผม โอ้ ขอบคุณ เนอะ บุญฮักษาเนาะ อ๋อ สาธุ สาธุ เจริญปอน อ้าว เข้ามาแถม เหลือเวลาแถม 5 นาที 0899556506 ก็เดี๋ยว ชั่วโมงที่ 2 ก็จะมีอันนั้นมาอู้หน่อยเนาะ อันนี้ก็ค้นคว้าหันพ้องนี่พ้องอะกะ เอามาอู้มาจ๋าเสนอแนะ ก็เปิ้นมีไลน์ไปก็อ่านแล้ว ถ้าอีแม่หลวงเขามีไลน์ก็ฟังเอาเด้อเนาะ เจริญปอน เอาจ้ะ สาม ฮะ ลุง เจ้า อยู่ตังใด เออ โอ้โห สามโมง ติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ย แม่อยู่ไหน ฮัลโหล ไปถึงเดือนสองเดือนพวกนี้ แม่อยู่บ้านไหน ลืมไปแล้วค่ะ เออ มันหลายเนาะ แต่จำบ่ได้เสียง อ้าวจ้า ฮะ ไม่เอา โอ้ แม่น้อยจุ่มแก้วบ่ เจ้า อันนี้แม่น้อย เออ วันนั้นก็โต้งหาดู เอ้า วันนั้นก็ เรื่องเหรอ เออ โต้งหากำว่าเนี่ยแต่กะ แม่น้อยจุ่มแก้ว เออ เยอะมันเริ่มออกที่เก่าเนี่ย เออ อันเก่า อันเดี๋ยวนี้ย้ายจากจองเจ็ดมาจองสามไปเหรอ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้โห ได้ฟังแค่นี้ฟังว่าอะไรเนี่ยก็ได้ เดี๋ยวนี้ได้ฟังขายไหนนะแม่ วันฟังเนี่ยนะ ฟังคืนไหน คืนปอดมอะกันนั่น เก้าแปดเนี่ยเนี่ย เออ แม่นน่ะ แม่นน่ะ คืนปอดมอะ ได้ฟัง เดี๋ยวเปิดเต็ดแล้ว เดี๋ยวมันได้ยินแล้ว ก็ให้เขาได้ฟังคืนนี่ได้เลยเนาะ เออ อันน่ะ ไหลหากันเนี่ย เต็ดไหนก็ ดังไหนก็ฟังหัน ลูกป่างอันนี้ เออ เออ นั่นกะ สาว ก็ ขอบคุณ เป็นดอก เออ รอก็ฟังกันเด้อ ฟังกับเพื่อนมันม่วน เออ ขอบคุณแม่น้อยนักๆ เด้อ ครับ โอ้ สาธุ แม่น้อยจุ่มแก้ว สุวรรณวิหารเด้อนี่นะ แม่น้อยเขา แม่ไข่เขา แม่ขาวเขาทั้งหลายกับปอนนั้น ปุดเขาปีนันจรนี่ ปีนันจรนี่ซุปหมกสองใบ ปุดจานก็แม่น ปุดจุยก็แม่น ปีนันจรนะ เจริญปอน สวัสดีเจ้า ลุงเจ้า เออ ตังใดจ๊ะ อัน น่าจะบ้านทิ โอ้ บ้านทิ บ้านเจสอนหมู่ 1 นั่นแหละ แม่หยังก่อ เจ้า แม่มอนเจ้า โอ้ แม่มอนน่ะ เจ้า ผู้ฮักตุ๊ลุงยองอ่ะ แม่มอนบ้านทิเนาะ บ้านทิหลวงอ่ะ ก็อันบ้านไอ้นะ บ้านไอ้ลือหลงอะเนาะ แม่มอนเจ้า แม่มอนเนาะ แม่มอนบ้านทิ บ้านทิละปูน ฟังตุ๊ลุงเทิงวันนะเจ้า โอ้ ดีอะกะ ดีอะกะ พวกเจ้าก็ฟังแถมเด้อแม่เด้อ พวกเจ้าก็ฟังแถม บ้านทิ อัน อำเภอบ้านทิอะ เออ อำเภอบ้านทินั่นกะ ฮู้แล้วกะ บ้านทินะ อำเภอบ้านทิอะ แต่บ้านเจสอนเนี่ย เออ บ้านเจสอนน่ะเด้ เจสอน เออ แต่กะ อ๋อ เจ้า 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 ขอบคุณนะแม่เนอะ เจ้า บุญฮักษาเนอะ อยู่ดีมีสุข สาธุ เอาเฮ็ดได้อีกก่อนเนาะ โอ้ ได้เฮ็ด 10 สายก่อนเนาะ กำเดียวเนี่ย พอดีกันน่ะ อยู่ดีมีสุขเนอะ ก็เดี๋ยวก็มา